Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Sagi wwiɣ-awen-d, aql-aɣ di lweqt n ttmer, i temṛiwin. Wwiɣ-awen-d amek ad txedmem un sirop, ama tebɣam ad tinim tament n ttmer. Donc ttmer-agi, c'est naturel, ad t-yexdem bnadem. Nekkini d'ailleurs s sirop-agi la ttmelliḥeɣ lqahwa-nni-inu taberkant. Donc ad yessenɣes bnadem lemleḥ akked sskeṛ akka amellal i yeṭṭurrun ṣṣeḥḥa, au maximum. Ayen yessenɣseḍ yelha. Donc ad nfares seg wass-agi ttmer. Ssewwayeɣ yes, d'ailleurs même iɣsan-is ttuqmeɣ yes-sen lqahwa, tella la vidéo. Netta daɣen ad t-xedmeɣ d sskeṛ n ttmer-nni aquran. Ma yella d wakka ad ssewweɣ sirop, xtiret-d ttmer-nni, ad teǧǧem ur teḥmilem ara, twalam lɣaci la yettextiri kan aleqqaq. Mais i usewwi ur necli ara, ayen nufa ad t-nseww. L'essentiel ad yili yelha, ur yerki ara. Ad tessirdem seg uɣebbar, yesɛa aɣebbar. Donc aql-i ssardeɣ-t-id, yuddam. Tura ad as-kkseɣ iɣsan. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad wen-mleɣ amek ara nkemmel la recette. Atan tura kkseɣ-as akk iɣsan. Ma yella tesɛam, ma yella tessewwem-t di la cocotte-minute, ilaq ad yeww 45 minutes. 45 dqayeq, ur tettaweḍ ara ssaɛa. Ma yella deg ukaṣrun akka kan tɣummem d lɣum, ad yeww ssaɛa d nnefs ar snat. Acu kan, ma yebdu la yettawel ukaṣrun neɣ la cocotte, ilaq ad as-tesneɣsem, ilaq ad yeww s leɛqel, ad iḍelq akk isekren-ines. Donc ad yeww s leɛqel, ama di la cocotte, ama deg ukaṣrun. Tura nekk aql-i sseḥmaɣ-d daki kilu i temṛiwin i yellan. Rniɣ-d sseḥmaɣ-d 2 ritlat n waman i wakken ad d-izreb. Ruḥ ad t-serseɣ. Ad yernu ad t-rǧuɣ ad d-yawel. Rǧuɣ ad d-yawel. Mbeɛd ad belleɣ fell-as, nekk aql-i ssewweɣ-d di la cocotte, 45 dqayeq ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa, atan muqel amek i la yettuɣal. Yewwa yerkul, iḍelq-d yakk isekren-ines. Tura ad t-ṣeffiɣ, ad ddmeɣ taseksut, tura ad tt-id-ddmeɣ. Ad teḥwiǧem daki taseksut yakk d tkaṣrunt anga ad d-ɣlin waman-nni. Ad s-tuqmem daki abeḥnuq-aki arqaq, neɣ ma yella tesɛam un papier, lkettan-nni arqaq, neɣ lkettan am waki ay ṣeffin, ad d-ikksen irkul, ad uddumen waman. Akka. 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 Ad teǧǧem ad yuddu. Acu i d-yefka n waman. Ad t-ǧǧeɣ ad yuddum akka. Neɣ tzemrem, iwakken ad d-yezreb, ad yuddum belxef, ad tersem fell-as ayen ẓẓayen, par exemple amehraz. Ata, ad tersem akka. Akka. Ẓẓay. Iwakken ad d-yuqem, ad yuddu, ad d-iẓmi yakul aman-nni i yesɛan sskeṛ n tiẓeṭ n yitemriwen. Tura ma twalim semmeḍ, ma twalim semmeḍ, nniɣ-awen serset wahi. Sima ay ismiḍ, ma yismiḍ, tzemrem mbeɛd ad teẓmim, atan twalam. Ah, yerɣa. Donc qmeɣ-as-d amehraz akka ki s ttamda. Akka ad yeẓmi, en même temps atan yettismiḍ. Ma yismiḍ, zemreɣ ad s-rnuɣ ad yeẓmi mliḥ, mbeɛd ad nuɣal à l'étape suivante. Atan tura ẓmiɣ-t-id yerkel. Atan acu i d-yefka n waman. Ad t-id-rreɣ ɣer la cocotte-nni deg yewwa. Tura ad t-ssewweɣ. Ad t-ǧǧeɣ ad yettawel s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, alma yuɣal ẓẓay am sirru neɣ am tament. Tura ad as-caɛleɣ afurnu. Atan tura la yettawel. Teǧǧem akka kan la yettawel s leɛqel kan. Ad yeww s leɛqel sirru, alma nwala-t yewwa. Atan tura, ma twalim ixeddem akkaki, buqbuqin-aki yakk akkaki, ça veut dire yewwa. Ad tafem daɣen ẓẓay, ad teǧǧem ad yismiḍ, ad tekksem cwiya. Ilaq ad yecreḍ. Ilaq ad yecreḍ. Atan ma twalim ixeddem akka, ṣafi aman iruḥ-as, yeggra-d ala tiẓeṭ-nni-ines. Ad d-yuɣal d waki d sirru, atan. Voilà. Voilà. Umbeɛd ma yismiḍ ad yuɣal ẓẓay am tament-nni xfifen. Voilà. Ili bnin mliḥ, yelha ad tuqmeḍ, tzemreḍ même ad tessewweḍ yes lgaṭu, deg umkan n sskeṛ ad tuqmeḍ, ad tuqmeḍ i lqahwa, ad tuqmeḍ lḥaǧa taẓidant yakk, les tisanes, zeɛma une tisane. Ma yella tekfa-yam tament n lḥur, tzemreḍ ad tuqmeḍ sirru-yaki, tament-aki i temriwin. Telha mliḥ, mliḥ, mliḥ i ṣṣeḥḥa. Tura nekkini atan yewwa dayen, ad t-id-kkseɣ, ad ssenseɣ afurnu, ad t-id-kkseɣ ɣer lbul i wakken ad yismiḍ. Atan tura ad t-id-smireɣ, ad twalim amek i tga la consistance-nni-ines. U ma yismiḍ, ad yuɣal ẓẓay mliḥ mliḥ. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi, ad tfarsem i temriwin, aql-aɣ di lweqt-nsen. Yelha daɣen ad yessenɣes bnadem sskeṛ-nni amellal. Nniɣ-awen d ddwa. Ad tuqmem i la tisane, ad tuqmem i lqahwa, i uyefki, i kullec. Yeččur les vitamines. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.